Xwed vêşena zerra derdin, mi cemednena serra serdin. Dêrd xwed vêşen in merdim, ma nî zengnîr nî wîyîr bîyo dim. Veng nîn. Emir qedîya şi bîn destêd, ma nîşkê pîyeran çerê destê. Tim decê zerrê mo estê, ma nî zengnîr nî wîyîr bîyo dim. Ma qut xu wên şerî rê hak kên, ma hey yegê şerî sak kên. Ma vir xwe têna biro wak kên, ma nî zengnîr nî wîyîr bîyo dim. Kekê Macir, veng çin, görüntü çin. Ma nî bîn bunun rihate dî. Ma nî mîn zunun rihate dî. Ma nî zerrê hunun rihate dî. Ma nî zengnîr nî wîyîr bîyo dim. Bîkesê ma kê xwu çima, ma tim unîyên miletu dima. Şar ho tîcid ma hê zima, ma nî zengnîr nî wîyîr bîyo dim. Nî gêl ma desta men nî yo sate, serbestê nîna pê vate. Tibera men sarê mo pate, ma nî zengnîr nî wîyîr bîyo dim. Ma nî zengnîr nî wîyîr bîyo dim. Merhaba, ti xêr amê Ehmed bira. Merhaba, xêr mendo, şûn tu xêr im. Şûn tu xêr im, gaxonê tu bimbarek e. Gaxonê ma, miletê ma, ma pîyorin bimbarek e. Ma zaf gaxun pê saet weş, pê kêf weş, pê emir derga ma pîyor pevn. Înşallah. Eke ma gaxon, gaxon normal yo aşmê gaxon esta. Gurê ma, yanî mesela ma Sarcon id, hêt Çolîg, hanî Zazayê mîyonîn, yanî merkez Zazayê, êr 13 aşma gurê hesab hîcrî, êr rojê serra newî ya. O semed a ma bimbarek kê, ma wazên ti çond şîron iz ma ri biwonir. Tarî çimun ser. Gaxunê pîyorin bimbarek bê, têzik dahîl. Ma îtya Çolîg id êr zafin gaxun viraşt. Ma gaxun id çî virazê? Luel, luelê adir ma vûn. Ma Luelê adir. Şima gaxunê şima bimbarek, şima zaf hol kerd. Êr ez zanîya xêlek embazon gaxun bimbarek kerdên. Belê. Ê semêd gaxana nika Xarpiyet da, ti zon ma Antalya dest kerd pê, ma mê tîya. Gaxanê Xarpiyet 30 aşm id cenab tu z ben mêmon, berxudarê xu wazinan kêra. Ke şima hazirî giro pê ona tîz esta? Şima nişkî. Ya, veng mi pêser yen mi? Yo sıkıntı est? Nê, çend wala ez ço eg von ese, mesela Latîf Mîro, ti xêr amê, eger veng xerab yen se, mi rind yen mi? Yanî, yen se wa binus. Veng rind yen, ez qal ken, hunê qal mi z pêser yen mi. Bêka ti mîkrofon guşarî ker xu ya, guşarî ker xu ya. Ike bipirz, tamam. Tamam. Mi va, Latif Mîro, gawun veng tu rind ya. Mi va gawun tu bigiretîn êr hîna zaf hol maneyê gird bîn. Heta ti ga êr Çolîg id viraz, ey Xarpiyet ti ga hone viraz. Ti nişkê Çolîg id viraz. Biro Dilan, semê Çolîg ra te xocê ma ra, xocê unîversîte ra tabî kî ez a pîya çî kina, in rehet niwa. Yo pera sermaya wazen, yo pera quwet însono wazen. Yanî têna zaf zehmet yo giro ez a kina. Îno bike giro ez a kina, çoras roce yo partî ti bîya pîyet neşkên bikir. Yanî ez xwu niwesifnen. New raşte yo pera salon ti eyar kên, îlîşkîyon ti eyar kên. Ti riyarona monên, ti rey esta vêşon têşon monên, rey esta tey înson moral tu xerpinên. Yanî mesela, hetonê ke ti hay teqîb ti çê dî yo, eyk pê namê Zazona zaf tey çîyon berz von, hetonê ke yo tenî vat ina gavona bina. Ma hey persêr hey çi lazim, çi lazim nîyo. Nîyo ma yo çekû binuswa programdê ma bi. Ço her kes ra dûr vinden yanî. Ama doğru, bine oturum. Milletê ma o heta bine kepşe. Maalesef. O semedê zî êr, semê êra tabii ki xosisî yo salon tarîx mumkin îz zaten wertê heftî yo. Ma hep peynî heftî gên înson ma rağbet nikên nîyên, yanî mahal gondon, jondon, xeftîyên, xebat kên. Merdim ma, miletê ma hol a sey ma. Yanî ma zafê yin mesela, ma vaj ki Ehmed Çiçek ma vaj yo şaîr o. Normalde çî ona kulturî gereka ew xwu biwa zaf ver şuer. Ew xwu bîle nat weta pêr qal ken ya von meşêrin, inek gaxonon von, çik gaxon maxon von. Heta tey von von nizana gaxon von dînî yo bayrama. Eyge von, basît înson nîya pê namê Zazonay qal kên. Eleqê xwu gaxon û dînî çin a, eleqê xwu gaxon û elewîtîye û sunetîye çin a. Gaxon hema inê mezheb çinê esta yanî. Ama nizon, nizon çi ardoxîz nikên xwu ver von yanî, a tên tutarsa. Ti yeqîn kên mo mesela uca sê Antalya rehberîn gaxon bibarek bî salon id, îja mi hêt dewleta, hêt qurumona zuare nidît, îtîyaz mi hema yo zuare nidîya. Ama ey însonê ganî dawê Zazon kên namê mi de, yanî mi ra telefon kê, tîyana çi gêrên. Îno ke, o wellahî bîllehî tîllehî ona qeder yo rojber lazim ker ez. Çîz ez ona ey însona xwu de cahîl yanî temsîlê yin çin ama yo ca tey wer temsîlê zî ez pira vacir. Yanî tabii ez mi xwu bin çöre nekna vana ti qey tîyatroyê çî tapu kalîk babîk bîyo. Etîya de her partî, her xebat, her şîrket, her çî ha gurikina. Ê zame nika yo xizmet, kultur Zazon kena, ti geş, ti çî tey von sen, ti kom. Tu Xarpiyetiş piyer şîrketê tu de xeftîyên, ti ona qalon kên. Enik von mesela, enik ona von ya, nî hereket kirdon re, nî tirkon re, nî, yanî nî çepon re, nî raşton re, yanî sözde guerî vatî, yanî hereket Zazon re ya, ey von. Ez von, von tu nîyon cena, von qisqanma, inî tu nîyon cena. Ehmed bira, ti cemdîye, ti qey cemdîye, cemdîye hone bibi. He, tamam. Ti hem bir iki ho. Ti hem bir nizdî ekran. He, mi va Çolîkê zaf hol, yanî serdin en hafte holo biyeren hol şin. Wela ez 18 serro nika Antalya da ma wexton newşî Antalya 4-5 ser zimiston ma soba moba çe nefîney, ma germa. Ma jê hin ma muse, îja nare zimiston jê ma soba re re fînên ta. Ez keme an Xarpiyet, ez şina kê pî xo, kê weyan xo, şina kê kom se. Yanî kalîfer est, yanî pêt kalîfer est. Zerre lezzetlî ama lezzet xo zîyed ama teber serdin. Doğru. Ya ambaz ma profesyon miyer ambaz, ez profesyon nîna, ez ambaz xo ra çî vajir. Ez çirez mêr xo ra nêterse, semê heqa hetonê mêrg iz ez wêr cesareta. Ama çirez ez ona, hani cesaret mi estî, ez çirez çoyz çî nikna. Yani pê cesaret xo kuar, cesaret kuar nidona şoneyş. Mi vatê xo ey insana o peyda ra va, o eza kar gurê xo dewam kena, ama salon tepişta, ambaz xo ra vajir. O kadro ma zî belî, kom yen şoy ma, her çî tamam. Sadece ma yê babêk 30ê aşmê, heton o çax tabii ki dawetê mawetê mi de viraştişî Îstanbul, heton biyet peynî heftîyên resê mi dest. Ez gêrina, şina te televîzyonon, radyon, madyon ez pîrun gêrina. Hani van ya, telike, yo qelet von, telike tim nizdî ra yen çi. Yani işte mesela me va tim nizdî ra, dûr ra nî yanî. Ti dûr ra telkî pawên, nizdî ra yen çi şaş be. Belê. Ehmed bira, sabit ma dewam ken, Cumalî Kahraman. Hocê ma erciyayê şaîr û delal Hanî Masî eke nama xêr ama. Ti ma rê yo şîr dest pê bikir, ma rê şîrê xo bon. Ez pê bikir, Cumalî Hocê rê selam keno, mi silmê yî dî, Mehmud Ateş otiya, mi silmê yî dî, Mehmet Boğatekin, pîyor semê zûn Zazakîya xebat kên, xebatê pîyorinî ez zaf qîmetî vînen. Ina ra in xebat yo çend serrîk mi kê, ina xebatê mi zî nizdî ra mi kê, kitab nizdî ra vecen. Semed kitabîya ma do matbaa, Deza Amed, Deza Sarî wirdîn zaf mir bî yardimcî, zaf katkî ke. Kitab zerê davî se, înşallah kitabimiz vecen eke pîyor û mazur a veş. Semê zûn Zazakî ana xebatê ma ke, înşallah înîşîya. Tabî înî pîyor kên, mesela Mehmet Boğatekin otiya yê zaf ser zûn kerd, Mehmud Ateş aynî şekil ti. Numey zafin est, mi hal mi vînî. Pîyorê yê qîmetî, kum şîîr nuşt, kum dêr va, kum sonik va, kum yo mesela va. Yanî in pîyor zûn mer yo fayde bîyo. Ez şima rê yo şîîr barik ike, numazî ge ma gueşterî kên, ez onê pîyorin sulum hurmet ken, gavonê pîyorin bimarik kir. Eyvallah, kerem. Roşnayê ha xeyalûn mid, serbeste tim ha zûnî mid, yo dêra ha sêr zûnî mid, ez welato, ez welato. Ez mîn dikund yo dewo, ez tîca aşmid yo şewo, ez bezrê xelî û cewo, ez welato, ez welato. Ez o ke welatî ri yo çemo, ez yo qil berza yo lemo, ez ver çemî di yo gemo. Ez welato, ez welato. Ez azmûn id aşm astaro, germ umûn id wênik daro, ez ser kuê berzî di yo waro, ez welato, ez welato. Ez xeyalê qicûn vizêro, ez çilê sibeyo êro, ez fek xuêrt kênûn yo dêro, ez welato, ez welato. Ez hawê sûr kuê berzûn, derd mi nîqedîyên pey derzûn, ez dej zerrê xwu ûn uzûn, ez welato, ez welato. Ez ser guerûnd ez cemed, ez helyeno xeyalûn xwed, serbeste çî mi tim ho twed, ez welato, ez welato. Ez welato, ez welato. Kekê ma jî na semed welat ya ma nuştî. Ti weş û war e. Sarî çimûn bi ser, Allah razî. Gawon Zaza, gawon tu mubarek ib, xêr amê. Nurettin Çağlayan deza, tiz xêr amê, gawon tiz mubarek ib. Peki, Teala Çolîg ra tabii ki berxudar ib, semed Deza Sarî yo Amazon bîno, semed kitab tu ardim ke, teşekkür ez kena. Gereka o qede. Yani mesela ez nê gure gavano ga kena, ez wazena mesela şair ma bir piye het, piya yo ca, yo reng bide, yo mesaj bide milletê ma. Honc derwon ma, honc hani tedî von aydın ma, roşnaberi ma, bir piye het ki, şar ma bizon ki ma piya xêrtiyen. Ina amacı yo arman çin, zaten ti zon yani Allah razı çe destonê mi ra hes kên, binê sponsor kerdi Antalya, çî kê mend mi kerd tamam. Etya hetonî ke hîrê heb dojo mi sponsor kere, êdî yo doj mi hema neşkebî, yo sıkıntı teknik vîjey. Sonra yo ezirgonij, yo dersimij, ma vaj Berlin, paytext Almanya Berlin ra va ma cê çî ardim kên, hema netîce çin. Ez pê ardim însano meya kena, ama ez xo zaten tom 13 aşmê Qasim ra ez guri ra abiriya, tom êr 13 aşmo, tom 2 aşmo, ez nika waxt xo aynı zaman diranî guri. Ama mi holek çî ona înker, mi însan ma Antalya ard piyet, hani ma vaj millet ziyede, serhetkar ma amê piyet, zaf yo çiyo qîmetli bi. Xarpiyet de tabii ki milletê ma eger miyon ra meke, millet aslında zê te çiyon ra hazır a, kên miyon ra, yani her kes yo kişt ra kaş ken. Ona qede inşallah 30ê aşmê te xo ziyen vînen, yo şoa weş, şoy gavan îhtiyacî yerine ra. İnşallah. Wala destek wa bid ke tu çi guri kerdsi, yani piyore xebat, piyore cuyayişî, rariraşayişî, piyor pê destû rin, her çi pê destû ben. Yani yo insan çend cihatî, çend metî, çend zonaya piyore guru nişken bik, piyore guru pê yo tên rin. Nî ey ser, her çi pê miletê ma rin, pê destû rin. Yani îke in programik ez tê viraze, û ma zima ma gueşterin yekisi, yani yo qîmet yi çinek. Ez tê nefsi ma xor telefon kêna, yo bînin qal kên, şiir wênin, dêr vetin. Mesela nîye mesela, ti piyor biyer yo ca, ti dest pêkî, ti to miletê xu, şer xu, şima yo bîn bisanayiş. Gerek bibrere tiyê na fayde vîn, rê rê yî tu ra fayde vîn. Yani mesela ey o, ey ser, yani wa piyorê xebatê zazakî ser, kum semê zun zazakî ya xebat ken, wa ma piyor destek biyo bîn. Yani pê însonu, pê destorun piyorê xebat. Sed ra sed o qiriya ke gereka maz, gereka yo cara dest pê bike. Yani ini gure ona, xebatê tidî şar biya piyet, sanatkaron biyar piyet, yo pazarî biyar viraştes. Ziyêd ra tayn miletê sê ma bindest partî nîguron, rêbereke, nyoz derneke, nyoz roşnaber yani aydin însan ke. Ine ma, yani ma vaj ki têbet, xosisî ma zazon, ine gelenek, yani ine çi urf edet oneyin, heta nikey nibu, zaten ma vaj kal gavon iz, yani gavon iz, milet kuçon id bimbarek kerde, cuwa ver. O xudi yo raştî xo esta, ama tidîs ma va cuwa ver ma bonon herinon id kotên wiriştên wi, eke bon çatî xo êst, qat xo êst, kalîfer tê vêşen, en seba biya berz, xalî newe, xalî fabrîkalî êst, fabrîka êst, pencerê newe êst, buyê êst, ine êst, aw êst, yani ti vaj, nê bon kalî ma cuwa ver tim herine, ma ez bonon herinon île bikir ra wirzên wi raşt nîya. Eke ti dî sersarê vîst yon ver şiya, milet konferans salonyon, konser salonyon tepşen. Şart nu, eger rojak ti dî gaxon bina, eger roj tu bikir. Zaten gaxon mi va ya yo aşma. Çi niyet ra bikir se, se etkinlik iz ben çeşken roz bikir, erêz bikir yani. Niyo? Tabii, tabii. Belê, embazên. Ehmed bira, ti mal yona şîrê xo bone. Ez şima rê yona şîîr bûn. O maz çok özel yo şîîr wazen ser cir bûn. Nî wazen se ez Mezopotamya, Mezopotamya şîîr mi est. Ez Mezopotamya bûn. Mezopotamya, hani nabetê Dicle û Firat. Yani dinya heyat oca ra başlî kerd. Wexto dinya ok girot, wexto Nuh pêxember gemîyê xo girot û moca si ser Cudî Daxî. Însanîyet, medenîyet, piyore yi oca ra başlî kerd. Yani oca ra yega, xeli, romiteş piyore yi oca ra muse. Millet, şar ma, millet piyor oca ra bî vila. Piyore yi şî her yo xo rê yo ca di wiher cê çî, ama ma honc îtya bî wiher min. Ma feqîr min, ma pêd min. Ey ser Mezopotamya qîmetlî ya. Ez şima rê şîîr Mezopotamya barî. Keremek bira. Ez Mezopotamyo, gerbişê mi dara guezye ra, çegunê mi dara mezye ra, aslo neslê mi yo çêng her ra. Ez, ez Mezopotamyo, numê mi ho zerrê, zerrê min nimti. Tayro tur pişo palax, kerro kuç daro bir, telo gul derdo kul hol mi sanaşnên. Ez, ez Mezopotamyo, numê mi ho zerrê, zerrê min nimti. Ez zerrê welatî di yo tayro, ez tiyel sazyo fek dêrbazî di yo dêro, ez vizyero, pereyo, parareyo êro, ez, ez Mezopotamyo, numê mi ho zerrê, zerrê min nimti. Dinya ok giro, tivera nîmen kerro her. Mi ser Cudîya piyorê gunyur kerda ber. Misafir mi bi gemîyo Nuh pêxember. Ez, ez Mezopotamyo, numê mi ho zerrê, zerrê min nimti. Kerdî letê letê, şewit hûn mi. Mi vîra kerd, xeyalo zûn mi. Zaf, zaf itya daca gûn mi. Ez, ez Mezopotamyo, numê mi ho zerrê, zerrê min nimti. Dil ho qaren, qaro qar. Ez payîzo zimistûn gêren wisar. Ê zerrê dinya di wazeno yo bar. Ez, ez Mezopotamyo, numê mi ho zerrê, zerrê min nimti. Belê, ti weş û war, Ehmed bira. Ez, ez Mezopotamya, namê to zerrê min nimti. Ma zerrê, namê waştîyon xo ez zerrê xo nimnên, çêra nivon. Yo urf adet ma o qidi bi, ama siyasî yo urf adet ma pêda bû, ma çar saro kerd ber, sarê ma tehna o. Eyra heskerê welat iz ma zerrê xo kên, zafetên xo nimnên o kên. Tey zî bira cir wartê nivîyên. Ama ini binê suc ma o zî, yanî, îke zaf qidi. Mi va ya, yo gaxana mesela, ez nika emser rê ra bina, her yo yo heta kaş ken. Yanî, wextonê ti dî yo mileta, yo mileta vaj ini gurogo ben, kom ken wa bikir, ina o semed yo kultur, yo roja, yo tarîx ma o ben. Yanî, en kê ma pêd ini eyr telefon mekir, ma mevaj ardimê kê, ma mevaj meşwêrên, ma mevaj, yanî en kê ma ini gurê mek, ma siyer bikir yanî. Hani von ti dî ki, ti nişên taziyê yo merdim iz, ge ti nişên taziyê ci iz, yanî derheq taziyê zî, derheq ey merdim iz çî mekir, yanî xo ver qal mekir, yanî en kêm yanî. Mevaj cemaat bîna, mevaj şima iz meşwêrên. Wela doğru, yanî. Eke ma dedîkodî, ma zaf metîn, ma bin yo bîn zaf kenên. Zaten zerê tarî pîyorê emir bu ek pîrik ma, ma pîyor yo bîn xebtîye. Yanî ma çerê ponc tên yumê yo ca, ma çerê destayê pîyerê yina, ma çerê peştê xu yo bîn yi dawa, ma çerê dest û maz xu nî tepiş pît nîkerd. Sıkıntıyê ma gird eya wa. Yanî eg ma wexto, hani yo millet çi qeydî yena pîser, yo millet çi qeydî bena gûnî, yo millet çi qeydî yo bîna peş yena, yo millet çi qeydî bena gûnî, pê xebat, pê umastiyê, pê etkin, pê dêr, pê şihîr, pê kitab, pê televîzyon, pê radyo, yanî pê tarîh, pê kultur, yanî millet îna yena mêdo. Ma en pîyorina dûr ez, ey vec, ey ser kêmisûnê ma pîyorin est. Hêvêr ez xwêz vec, ma pîyorin. Yanî gereka ma zerre wirax, yo xebat kê, xebat çi bena yî ben si, ma ver yad ben. Kêmîye yê esta si, yo gueşet, yanî min toplumî ma bu etya kêmîye inawa veya ma fikir xu baj ma ane çıktık. Gereka ma otir bik, ama otir nîyo, tunyen her kes ho xwer yo xebat eg witên yo se, xebat çend zengîn ib, çend qîmetlî, çend xebata xwerê bi se, ti vînên ho ken bî qîmet, yanî değer ci nîyo do. E ser kêmisiyê ma zaf esta, kekê ma cî. Belê, mesela ez yo mîsal bide, şima son federasyon, Zazon Dernekler Federasyonu, îrî 4 serrû nî sen yo televîzyona qal û gurî kerên. Ez xuz mi zaf mesela lemê ke, rexne ya zî eleştirî ke. Mesela mi eleştirî çi kerên? Mi nivatên, yanî mi duşmenetê nîkên, mi vatên yanî mesela şima xelet dest kerd pê, şima tor ey rind zazakî nusîyên, qal ke tor eno embazê nikên, tor ena toplantî nikerd, dest pê nikerd, tor sermayedarno qal nikerd. Dest kerd pê, şima beş bikir iz kêmoneyî zaf bina, honc ez a on fikir da. Ama netîce de wextono ini TV kot, hani ceribneyîş, test yayınî, mi ini însan bimbarek kerd. Yanî, yanî mesela mi çaray çêra nivatên ya ininir ambazê mekên, destewne mekên, mi çaray o însanê mesela madî manevî destek deyince mi çaray o tekrar niva ya ti madî manevî destek mi itya. Bonker, yanî gerek çi? Hani lemê xo, eleştiriyê xo ti dî bone, rexnê xo bikir ama çi gereka siyer bikir hey sebina. Enkê, enkê mesela çi xirab, yanî mesela manî programekên re re 20 merdim, re re 10 merdim, re re 15 merdim, binatera şêno yê. Ama yo televîzyon êr mesela ma vaj, yanî ez onê çîyî ra 85 dewlet ra hew sîyer be. Mesela. Êne wanî rîyer xo bigir, eger mesela kêmonê bi, çi honc kêmonê yî von. Çi von ya ona, ini ona dana rind ben, ini ona dana rind ben. Qey falan çî şima kên de, ini çî tênîye dana rind ben, mîsal. Ini program şima mêk dana rind ben, berê zerrê ma. A, eger ti dî von, ti eşke alternatîf yo çîyok dana rind bikir se bikir, ti neşke se çîyok est mecbur heta yo ca ti tey çîyonîz qebul kên. Nîyo? Ke ez îna vaj, wexto in televîzyon tu viraşt se, yanî gun ti ayrım yekir, yanî ke ti vîne, mesela bun Ahmet bilmem fikri îno ma tira dûr şe veya Macir îno se ma tira dûr şe. Yanî îtya yo partî çin ya, inseme zûn ma îtya veya yo taxim yo, yanî herkes taxim xu ma tepşen. Yanî tu dî, wexto top kên na futbol, herkes tisektî taxim yî metî, wexto xirabî zik herkes. Mene kêmîye ma oca wa, gun ma hê ver ine pîyor ren, mesela êr televîzyonu hesta, zerê televîzyonu Macir Cîrûn eşken xu îfade bikisi, gun yo program biraz veya Ahmet Şişek eşken se oca nîm saet misafir yine yo şiir bun, deh xarû vaj gun Ahmet Şişek iz bîye. Mehmet Boğatekin yo dêr oca vaj, deza Sarî, deza Ahmet, Yakup Koca, kum gun pîyore yin, gun e televîzyonê pîyorine bi, in yönetim yin go kum, go yin ci kum îdare ken, gun otir bun tira, gun sira ra ne Çolîg iz têna nîye, ne Dêrsim iz têna nîye, ne Xarpêt iz nîye, ne Diyarbekir iz nîye, gun pîyorê miletun oca ber tede xeber bid, gun televîzyonê pîyorine bi. Ama wexto bîne yo tenise veya bîne yo hetsi televîzyon ser xo nîyena, ço destek iz ci nîyedon. Eye ser televîzyon wexto bîsi gun ayrım yekir, pîyorê Zazu, fikirî, zikirî, biyar oca, pîyor gun biyerê xo îfade bikir. Tabii, tabii. O, işte o çî, çî ama yo, o ca yo çî. O ma pîyer aynı çî bu. Ama netice yo televîzyon est. Nî? Êro televîzyon est. Înşallah bikut programê xo normalon. Yanî cawk mesela yo televîzyon tirkî bî est. Yanî sera sed tirkî qal bikir ama pê namê Zazon, kultur Zazon biyar zon bîle yo goma, yanî çinevîyîş holer. Ama gero, ez vînena yewaş yewaş tê çi rê ra bê raşt înşallah. Tabii ki, ez xo niyetê xo avana. Çi alaqelê mi televîzyon û federasyonu çina. Ama sey yo însan û zon xo hes kena, nusina, ser xêfkîna. Semê Zazona kom yo kerre û kerra seran ez pozîtîf onîna ci ra. Belê, Ehmed bira, ke tiya Yunus ambaz von se, Yunus Bulut von se, Macîd Cîran von, işte kekên von, gaxan kulturunde kom von, kom tarîx ra falan wazen persir, bira, guerê zoneyîş, guerê zoneyîş tarîxon, gaxon, kultur gaxon, urf edet gaxon, sernewe yo kultur waxt, ma vaj ki 4-5 hezar serro bimbarek be. Heta mesela ino edet tu Zazay bimbarek kerdên, yo camê xo kerên kal, yo cinîs xo kerên pîr, kinc gurete pera û to qicana şîn gêrên, geştê xo waştên yanî, milet ra. Semê yo serra newî yanî, yo aşma peyîn nameyê ez aşmê gawana aslında, zon ma. Ine adet ma cuwa pê xiristîyo ma ra teqlîd kerd, guret ber kerd, adet çî serra newîye êdî Hezretî Îsa amo dinya. Ine ma ra guret yanî. Ine urf adet ma ra guret. Ma yin ra nuguret. Çünkü çirreyz Xirîstîyon mon Zazon id, yanî Zazey nêbî Xirîstîyon. Zazey cuwa bî, bî musulman ama nêbî Xirîstîyon. Yanî esla mumkin nû Zazon, Zazey Dêrsim, Zazey Varto, êdî Xarpêt, welhasil êdî Palo, têbete vona Zazey, çünkü gawon heqeten ê Zazon a. Tê tê embaz kên mal kirdon, êdî kirdon nîya. Çünkü çi cez ey cîron Zazon nî, bimbarek nêkerdena gawon. Ez xo çer û letê welat kirdon iz gêre, çerayz sê serra newî bimbarek nêkên, yê serra newî sê Newroz wartê vîcên, sê gawon wartê nîvcên, aw semed ez vona weştê ambazon bêka nişen, wa şûrê xo rê ardofî bik, araştırsınlar. Aw semed tom kom tarîx ra destpêker nîyê, ama kohon yo, kohon yo sernewî. Înternet îtya Çolîg id bine zayîf a. Belê. Ma rê cêrî. Kohon yo sernewî ya û êdî Zazon a, Zazê tim bimbarek kerê, hetonêk ma bî, inkê înî serron peyonun Zazê zaf asmîne bî. Tê cêon bimbarek nêkerên, ma sê şit helal maya xo, eyk şit helal von maya xo ra werd, pîrûn şit helal maya xo ra werd, ama eyk welat xo ra, zon xo ra hes kên, ma wazên tepîya şar ma gawon modern iz bib, honc ini gelenek dewam bikir. Ez in vaj mi kerd derg. Ehmed bira, ti ma rê yo şîrê xo bone. Gagan, Murat Demir diyor ki, Gagan Sümerlerde öküz demek, bizde de öküz demek. Vaz. Bu bir, Murat Deza, bu bir iddiadır, tarihi bir iddiadır. Doğru da olabilir. Çünkü biliyorsunuz, Mezopotamya kültüründe Ga, yani öküz, Gagan, öküz, yani öküz, o dönemde bugünün çok önemli bir sermayesiydi. Yani öküzü olan çift sürebilirdi. Dolayısıyla Gagan Bayramı bir öküz bayramından gelmiş olabilir. Çünkü öküzü o dönem Mezopotamya toplumunda en güçlü üretim aracıydı. En güçlü üretim aracı olduğu için tarlayı, her şeyi onunla sürerdi. Dolayısıyla onun bir kutsallığı var. Onun yıl dönümü olarak da başlamış olabilir. Bu iddia, Gagan, Ga'dan geliyor olma ihtimali yüksek. Böyle görüşler vardır. Böyle söyleyeyim, Deza. Ehmed bira, herhalde ti cemdî ya, ez vana qey ti ma ro şîr wendene, vana. Înternet mi, binê çî mi, normal înternet kafelna ne telefon xo ra, ne operatör mi ki az ters, inşallah in tonî ben. İnşallah bira. Kerem ke bira. Ez yona şîîr bûn û tu nê. Nê, ti bo, ti. Ez yona şîîr bûn, ez û ti. Nomê şîîrê ma. Ti wisarî bi, ez beno gul. Ti yo darî bi, ez pa ben vil. Ti qefesî bi, ez ben bilbil. Ti mi ra nêsez, ez kueno cil. Ti yo derê bi, ez tuêr ben çem. Ti yo qil bi, ez pa ben lem. Ti mîrdarî bi, ez tuêr ben gem. Ti mîr Zînî bi, ez tuêr ben Mem. Yo ruec vêco êrê hêna, çimû dîya zerrê sîna, ez bîyû Mem têzik Zîna, qelemê eşq nuştû îna. Dinya ber mi bena şenik, tuêra has kerd zerra tenik, ez tuêr beno dara wenik, şewa tarî tuêr ben venik. Zerrê mi ez, ez werda, dinya ti tê mîr bî derda, şewê mi ti aşma zerda. Sê tu çinyo sêrin erdîya. Sê tu çinyo sêrin erdîya. Kekim ma cir nez ez o tim ava, ez bini rahatsız o veng müzik, qirikêm decena, belki ez o ben korona, yo kusur ma bipsi, o maz ma goşterî kên, wa af bikir. Ti zaf weş wendira, ti weş o ware. Ez yo paşt bitu, ez bu o zaman o waxt. He, yez te yo bun ol ben. Şima zon çer ponc ser cuwa ver vercê Leyla bî, yo Leyla 8 serrî. Bajî bî vîn, hem dewlet hem ma kîye yin girê ci. No 10 roj, di heftê cuwa pê do yina kohon berda ija. Awê bîr esta, awê bîr kidî ma tê xware. Yani artık tecavüz kerpê eşte bija aja dî bacê me be ame eşkera bi ki dezon ye o xud zulüm kerpê. Ez o çax sa pê dejê ve o da pê gerencî ya kêna ki rindek nêdîn. Miz Leyla nuştib, Derdê Macir kitab mi de esta. He, tu dej nîvî. Ewle. Erd û asmîn, şew û ruej, gêrey semedê tu ya, Leyla. Gerdûn xwu ra şarmîyay, ma xwu ra şarmîyayn, Leyla. Heq biza kuel, biza astirin ra key waxt gêreno, ma iney çi waxt vînên? Ax, bêwerê ax. Ax, bêkesê ax, bi çond ruej û çond şew, şew bîb tarî, ruej bîb tarî. Astirê asmîne di nibêrqên, Leyla. Astirê asmîn nibêrqên Leyla. Deron derxweron xwu ra xwu nakerrê, aşm bin hewron di xwu nimitib, pêl çîngêr ra zî xwu şî nivêjên, şîromê xelî zî xwu ta nidên Leyla. Şîromê xelî zî xwu ta nidên Leyla. Qelincelon nikerdên beq beq, ziracon niqaqibnên, dîk ser sibay veng nidên, şew bîb ruej, ruej bîb şew, ma tu nidî Leyla. Tiga xwu bidên daldê şîromî Leyla, tiga xwu binimtên daldê şîromî Leyla. Wijdon nimend, her çî binatê cuzon id mend. Macîr cîron von, şeref û ar zî nimend, dinya êr bîya hot bend. La hin bes nîyo ehend, de vajên, Leyla Aydemîr yina şina, yina şima çond teron vîr. La hin bes nîyo, de vajên, Leyla Aydemîr yina şima kom vîr? Belê Ehmed bira. Saet weş. Saet tiz weş. Ti eşkên se mar bûne. Ez yona bûn, ez welat ra kot dûr. Nêzik in omaz ma welat xwu ca verdên, şîn teber. Tu wexto şêr teber, welat hînî ben şîre. In omaz ma hê tebera cuyên, özellikle bin xeptîd, in dewletun bînûd. In omaz hinya qîmet dun zu sê ma. Çunkî wexto şin mîn şer, xerîb şin mîn şaru, mîn miletu, oca her kes pê zun xwu est, pê zun xwu qal kên. Yî nişkên o zun şer hêvêr qal bik, hatun yîmîs. Oca qîmet zun oca yen werte. Ey ser, miletê ma ki şina teber, semed zun ma hîna qîmetuna ci, hîna ma yo şîîr binus, hîna goşdarî kên, mi semed yîna yo şîîr nuşt, ez ey şimer barik, ez welat ra kot dûr. Keremê bira. Mi guelik û mungê xwu rê, dayê ez kot û binî xêt, zerrê mi, mi bîya dihêt, ez, ez welat ra kot dûr, dayê ti tim kuena mi vîr. Mi ca verdê geg begarê, mi ca verdê deşt û warê, mi ca verdê hînyo kuarê, ez, ez welat ra kot dûr, dayê ti tim kuena mi vîr. Îtya ço mi sar niken dest, xerîbê mîr nîbena duest, nî cîrû îtya est nî duest, ez, ez welat ra kot dûr, dayê ti tim kuena mi vîr. Xerîbê vîyert yona ser, emir vîyert sê lasêr wiser. Te ra dûr ez cuyo çora ser, ez, ez welat ra kot dûr, dayê ti tim kuena mi vîr. Ti ha xeyalûn mi dayê, şew terîya ez ho ayê, ez çend dêrd xwu vej hunc tayê, ez, ez welat ra kot dûr, dayê ti tim kuena mi vîr. Herra kerra şarîr bî zerd, ez xerîbêd ho uncen derd, ez wekê dêst tu nîyo mi serd, ez, ez welat ra kot dûr, dayê ti tim kuena mi vîr. Kekê Macîr ne semed welatîya ma bar kerdî. Saet tu weş e. Welay çimo ser. Ez yo di çeku, ti riştê xwu tadir. Beşk vajî de. Mi, Ehmed bira, herhalde binê ma tey şaîr êst tarzîn, hanî, cîya cîyo. Mesela Mahmud Ataş o tiya Xarpêt o, ma zaf ra tey pîya nişên ro. Wi mesela yo şîrê xwu sê ma ona yo hal nişen ro ninuse, û yo çeku ezber von von dubare ken. O mesela ma vaj, çekuwa bîn belkî yo hefto cuwa bîn dest pê ken, belka roja bîn dest pê ken. O qide ezber ken ken, o qide şîro ken tamam. O semed hela wonen, nonê kitab ra niwonen. Direkt ezber wonen. Doğru. Îke ez îna vaj, Kekê Mehmud vengê zaf weş, weneyê zaf ho, şîîrî yê zî kol, tay nusen hol çiken. Yanî ez ruej est belkî 10 şîîrî nusen, hefte est 10 şîîrî nusen. Ser 230 heb şîîr mi esta, yanî ez vec ez ezber ken, zaf eser xebat ken. Ey ser ez semed wendişî ez îk, daha doğrusu ez qeyî nîyo bon, ama wexto şîîr tu nuşt, ti kên vila nuşti, zaf wendiş nuştiş di, hani elfabe zon ma çin yo, zaf vila nîbîyo, zaf ma ser milet fehm nîkena. Ey ser unen, yo ez vec, yani ez vec, ez yo şaîr o, ez veng mi weş, ez hol şîîr unen, o tiriyo çî mi çin yo. O tiriyo düşmüş biyayê mi, o tiriyo xebatê mi çin ya. Kekê Mehmud şîîr wendişi de westew. Yani tebrik keno, weş unen. Şîîr zaten tikê vec yo şîîr, hato ti tam hakim yin, yê ti 20 ve 50 derim yo inse, ti sekirse ti nişken o, hani, tirkî bin duygu, o duygu ti nişken de. Ma xo rê duzonên û milet îna îdare bikir. Îna wa qewul bikir. Yanî ma şaîr nî. Sarî çimû ser. Ina nokta tor tu ne, yani şair ew nu ki şiyo nusen illa im weş wonen. Apo diyo çi hasta ya xelet. Aynen. Yo merdim o şair ne beşken 230 heb şîîr iz binusir yani. Heqaret xo meke, zaf mutevazî nîye. Ya, ew ey nî da yani. Weş wonen, weş nusen û weş iz wonen. Merdim ez tim iz nusen, hem weş nusen, hem kê mon iz mon monena, neşken bonir. Yani şart nu ki bonir. Bire. Doğru. Mesela Fatma Dalgıç, ama xeyr, ama weşe. Mahmut Bastan Macar. Vallahi soy ismi çok uzundu. Ben böyle okuyamıyorum bu soy isimleri gerçekten. Abi, Murat Demir burada ben Gahan kelimesinin köken Kahan eskisi kelimesinden türediğini, Kahan eski kelimesinden, kahan, kahan yani hani ma vona eski kelimesinden türediğini düşünüyorum. Gahan'daki kal o pir yılın bitişini, topladıkları geç yani pay da bir yıl içindeki kazanımları temsil ediyor. Öyle düşünüyor olabilirsiniz dezam, zaten birbirine yakın şeylerdir. Evet. Ti rişteyê xo tadir. Ez înan ver, mesela şîîr, Îsmaîl Baytemur vengê qalûn şîîr xwu, heto ey nuştê xwu zaf onen. Ya roja mi vaz yo şîîr, mi vaz xeyl ti bûn. Ya va wila yo çend tenîz va nişkeno. Yani heq ra bîyer. Va enê xwu binusî, o duygu xwu kendi. Mesela Tarî Lola wes şîîr xwu holnusî, enê xwu holûne. Deza Sarî holûnen, tez holûnen, ama ez înek eşken bûn, yani înek ma sîyer kin, wa înek qewul bikir. Ez xwu wendê şîr ser nidona teybet, yani mesela çerez nîyen mi vîr, ez tek têna ora bixêr, nîyo firaq bişir, nîyo kî temîzlik te, ez têna cuyîna yani ti zon. Ez înî guron kena, hala mesela ez yo dîrê heb, îlk heb dêron vona, hala mesela tevera varij var, özellikle teybet, yani xusûsî varij bib, ez davîst heb dêr vona. Ama ez çare şîr niwonena yani. Ama mesela Mahmud Ambaz mesela ferqî ino, wi şîr hetonê 10 sane belka xeberê çu ez pê çina serre wonen, ezber ken yani. Ew semedî yo mermo ezber kerd, dana weş iz darê gironê xwu don veng ser. Dema zaf tekrar ken, veng diz o çax ber rind. Ama ambazê bing tu va işte sê Deza Sarî, sê Tarî Lolo, weş wonên gerçekten, rê ma raşt vaj. Ama ez xwu zaf ra tayn dêr vatiş ser vineta verci. O biz davi ser o, miz awuz birate davci. İmkan be imkanê ra. Neyse ez xwu şîrê xwu çon çekû bone birê xwu. Bon ma Yusuf Sarî xwu vîra kerd, wez weş onen. Raşta vengê zî şîrî di weş yen. Ma yê rî selam hurmet bikir. Selam hurmet kirûna. Evet. Ti riştey xwu tadir. Mi riyêr bedilney, bajar bedilney, dewlêt bedilney, şew û roj bedilney. La mi ti û tênabiyê xwu nibedilna. Ti riştey xwu tadir, ti riştey xwu tadir. Mi çond rey nobê mêr xwu pawit, hema zî ti neşnawit ez ha pawina. Ti biamên, ti nameya û xeberê tu zî pê çina, ez tu ra vacir se, se kêrikî kom heta şêr, ti rişteyê xwu tadir. Bire, mi ina dê satirîye wen, mi va ya, ez şîron wendişir zaf çî nîya, mi waştîyo bide tu ra ardim bikir. Yanî mesela, ez xusî mesela hanî sinî vajir, ti dî kî hetonî ke ti zon hote sero ez ganî programon kena, zaf însanî ganî programon kenî, ço, ço çerey nama aqilî ma cîr cîron ma biyar program ma, ma şîîr bon, yo dêr vajir. O semede ez xosisî ora hazirî nikna yanî. Ina yo didi, maalesef semed gaxan az ona qedîyo problem bi. Tey însan ez ga çi problem, ganî o programo virazên, sêr mesele Zazon, sêr tarîx Zazon, ora çi yen feka von, zaf xu wasifnên. Şew ruej tonên ci ra ti, eger ti mesela se, mesela holek ez zaf ra tên sirastina hen, ti von ya inî sê inîn durist Zazon, inî Zazon qênên filan, ti onî te yo kar û xebat de, ew karê xebatê tu nivînî. Niwazên vîn, heta firset bibse, pêdo û vernî diz eşkera çî kên, wetonon kên çi yanî. Hanî vona îftira, wetonon kên çi. Gorê mi ponc pere nikên hanî însanê. Allah îslah bikir. Timar, ez vona timar çîno bone. Tabii ki. Ne var? Program dersleri. Aynen. En zafin, hatta ki mesela cuwa ver dere di serron çi program reş canlı yayın, guni program reş haber din çi ki, yani me er reş ve ma en zaf insan, tabii fiyoreyni zafin semez zazakiya fayda bir xebat kerd, matra fayda diyor millet, ama zafin semed pê nubetê ez pê numê xo vej veya ez pê şan şohret peşî. Ey pîyor qedîye, çunkî yo aş, di aş, hîrî aş wexto va pênî o kuen werte, inî, yanî yo milet ve yo toplum nişkenî yo fayde bici. To de yin çin bici. Ê xebatîn, ê programî pîyor qedîyên, yanî bêlûb qedîyên. Ama yo sê kekê ma jî tim est, Ehmed Çekîz tim est. Yanî semê zûn zazakiya her roj xebat kerd. Ê ser, yanî önemli olan, çimûn mi ser. Ez yona şîîr barî, kekê ma jî. Tamam. Ez yo tenê çekû vajêr, in dereqli ma pê ganî programa ra çin, ma vêr ganî programa ma şîîr nuşt, ma kilam nuşt, dêr nuşt. Sek tu niva, ma êr çînî biz eserêk ma xwu pê verde zaf ra teyn, înşallah dewam ken. Kelemek bira, daha şîîro xwu pîyeser bûn, ez ma xatir xwu biwazin. Aynen. Program. Yani in şiir wexto min nuşt, in ez piyore yi bûn, mesela zaf û mazun şiir nusen, ben notere tasdik ken bûn, inê may wa vînye, in şiir mi inê milete may. Kum eşken tira dêr var, kum eşken bon se, yani piyore şiirin mi eşken bon, ama oca va şiir Ahmet Çiçek û înek mîr bes. Şiir mi nî, nê miletê mo, nê şer mo, na xebatek mi kerda, zaten semed zûn ma wa, semed mileta, semed kulturiya mi kerda. Inê ma piyorin piyê. Ez şiir barik. Numê şiir Zerrêm. Zerrêm, zerrêm derdê tu, hesir çimû erdê tu, aqil sarê berdê tu, ciger qedîya werdê tu. Îna, îna mek kêna, ti şîya ez men têna, ez dinya nîyo ho cêna, wîyayîşi nîn têna. Bî tu mîr nî vejen rej, zerrê mi ra vîyeren dec, nî ço est nî dêrd xwu vec, adir kot zerrê in lec. Pê sekir mel dînyo zerd, emir çora ser tu berd, nî xincêr ez kişt nî kerd, eşqî tu ver de ez merd, eşqî tu ver de ez merd. Nez ma va keke, mi vala bine rahatsız, kusur ma nî bine xirikê mi de cena. Ma zî ma goşderî ken, yo kusur es ve af bik. Ez yona şiir barik tîn herhalde zaten, program isteqernin. Belê, belê. Aynen axir ma fikir bira. Îtya dara nîkena vil, ne semed welat, yanî zerrê welat ma pîyor dec, qehr, qotik, yanî pîyor ote vîyer, ma qicê xwu ra çê ser rahetên yî dî. Yanî yo ruej ma dîn, yo cad, yo merdim kişîya, yo ruej ma dîn, yo cad, yo dew vêşa veya ona benzer pîyorê emir pîyor heto îkê pê dec qehra vîyer. Welat pîyor otirib, eger îtya dara nîkena vil, semedê ya mi yo şîîr nuşt, ey şima her barî. Îtya dara nîkena vil, îtya sûr nîbena gul, îtya adir nîkeno kil, nîvîyeren îtya ruej nîvîyeren, zerrê mi ra dej ho vîyeren. Ço nîverden ti dêrd xwu veç, nîkênê îtya menî nî lec, îtya ra tim tim vîyeren dec, nîvîyeren îtya ruej nîvîyeren, zerrê mi ra dej ho vîyeren. Însun îtyê ho nîwîyen, însun îtyê ho xwud puyen. Şewi derga ruej nîdîyen, nîvîyeren îtya ruej nîvîyeren, zerrê mi ra dec ho vîyeren. Îtyad ço nîşka biwî êr, îtyad şikê pîyorê zêr, îtyad mariz nîfînen vêr, nîvîyeren îtya ruej nîvîyeren, zerrê mi ra dec ho vîyeren. Çew mi sar nîkerd dest, çew nîzûn ez îtya est, nî cîrû îtya meni nî dest, nîvîyeren îtya ruej nîvîyeren, zerrê mi ra dec ho vîyeren. Nî tayr îtya menî nî tûr, pîyorê yî îtya ra kotî dûr, dest û cîrû kotî mi vîr, nîvîyeren îtya ruej nîvîyeren, zerrê mi ra dec ho vîyeren. Îtya d dar nîgena balî, îtya d mîrçik nîvirazena halî, îtya d çerê nîqedîyena talî, nîvîyeren îtya ruej nîvîyeren, zerrê mi ra dec ho vîyeren. Kot mi vîr sînaye kêk mi, xeber nîkuena fêk mi, tim bermena dêkê mi, nîvîyeren îtya ruej nîvîyeren, zerrê mi ra dec ho vîyeren, zerrê mi ra dec ho vîyeren. Zerrê ma ra dec biyeret kekê, kekê ma cî. Înşallah o dec yo ruej bib dermon, bib dare înşallah. Weş û war bira. Weş û war bê, bê yo şîrê vîdeoya ma xatir xwu embazan ra wazen. Nizdê yo, tam nizdê 1 saet û 5 deqe mi, 1 saetê ma tamam bib. Ma yo program kerd. Program hetonê çi beşk en zaf 45 deqe, 1 saet beşk bikir, daha ra sîyer ben. Yanî belkî meyman xo kêm sîyer wonib ama sobna YouTube de îcar însan meraq kên, sîyer kên. Wexto derg ib sîyer nikên. Ti weş û war ib. Ez spas ken tu, teşekkür ken, o ma zî ma sîyer kerd, eyîn iz pîyorin sulum hurmet ken. Şew şima pîyorin bimarik ib, gavunê pîyorin bimarik ib. Allah sulumetî, saet weş, emir der bi pîyorî. Amîn. Gavanê ma 13 aşm êr emiş, gorê takvîm hîcrî ma hesab ma Zazon id şewê serra newî ya, serra şima newî bimbarek ib, bereket ib, xêr ib înşallah. Ma bimbarek kerd tor Ehmed Çîçek, bireya şaîro ercîyayê. Bimonê weşî d, hetonê şima, royê şima pîrûn tim iz gavon ib, weşî, selametî, bereket ib înşallah. Ena şîr ra wa biqê program. Sarya. Ey masalımın o veciz metni, şiirinin coşkusu. Sırtlarında seherin ışıltısını taşıyan dağların ötesi. Sen sevdasına yanık şiirler söylediğin, dağlara taşıdığın silüetinin o onulmaz arzusu. Sen dolunayın kadar yakın, dağların ötesi Sarya. Bakışların çöl sıcaklığı, gözlerin deniz mavisi. Yüreğinde derinlik ve şafakların soluğu. Hülyaların kül olmasın, zirvelerde esen rüzgarlar dibe vurmasın, kırılıp boynu bükülmesin dağ çiçeklerinin Sarya. Ruhumda kederle ördüm, sessizliğin dağıtıyor gecemi. Rüyalarıma ten oluyor ay ışığında yıkanan yüzün. Tebessüm duran dudaklarında Munzur'un gölgesi. Gökçeleşmiş saçlarında yıldızlar kayıyor Sarya. Ah, şimdi şiirim gerildi çarmıha yüreğimle. Artık sensiz hangi masalla avunurum, hangi efsane el açarım? Siyah feracende süzülen, yeleleşen saçlarınla, sen gün ıraklığında yıkanan ceylan, kuşlardan nağme, söyle hangi kayıp uygarlıkta doğup, hangisinde öleceğim Sarya? Doğan güne söyle rüzgarın yukarı diyarlarda mahpusluğunu, yıldızların yeniden bahara doğduğunu, söyle ezgilerin vursun Bingöl dağlarının eteklerine, çınlasın Munzur, Murat, Botan Vadisi, sarsın zifiri karanlığı dolunayın kolları Sarya. Dicle kıyısında çölleri aydınlatan ay güzelliğinle ışıldı. Tabletlerin, kayaların gizemine kazındı aşkın, hayal ülkesinin masallarında. Nil turuncuyla köpürdü, gülücükler getirdi Züleyha'nın güzellik nağmeleriyle Sarya. Ah Saryam, güneşe kıyıp Nil'in bataklığına batırdılar. Zaman bir kez daha kelepçelendi yüreğimde. Gökler çırılçıplak, yıldızlar üşür oldu. Donakaldı hayal yurdumun vadileri. Zuhal hançerlendi, yüreği kanadı Sarya. Söyle ne gün gelir sevinç yüklü şarkılar, ne gün gider sislerin yurdu dağlarda hüzün. Nefesim boğuluyor bir dağ çiçeğinin donuk dudaklarında. Şarkılar söyle, ezgilerimi, şiirlerimi kaybetmekten korkuyorum. Unutma, hiç olmak yok olmaktır. Oysa toprak olmak, oysa toprak olmak yeniden doğmaktır, yeniden doğmaktır Sarya.